Mama shimipa llaktantin hatun punlla. Kay Otavalo llaktapi ña wakin ruraykuna tiyan kay shimipa punlla. Shinapash UNESCO kamay wasi kunan 21 punlla panchi killapi mama shimikunapa punlla shutichirka. Tukuykunami haynikunata charinchik. Shinami kunan punlla kay Otavalo kitipi wakin ruraykuna paktachishka. Shinapash kaypika Ministerio de Inclusión Económica y Social, paykunapash kaypi kanajun. Ari, shinami kanchik kay 21 punllapi, sumak inti punllami kan, tawka yachana wasikuna shamushka, shinallatak kay kichwata rikuchikkunapash. Kay punllapi asha ashagu paykunatapash riksishpanti kagrinchik, nachu? Kaypimi kan kay Centros Infantiles del Buen Vivir. Katinchik ashtawan riksishpa, kay shinallatak yachana wasi, ishkay shimipi yachana wasi San Agustín de Cajas, paykunaka rimagrin kay yurakunamanta, murukunamanta, fukuchi, chakrapak, fukuchi hawa paykunaka rimagrin. Katishun riksishpa ashaguta, ñalla tikramushun. Kaypika kay Cecil Humberto Vacas Gómez, Rinconada ayllu llaktapak murukuna, yanushkakuna, murukuna riksichigrin paykunapash, nachu? Katinchik riksishpa ashaguta. Kay kimiriapika kanmi yachana wasi Miguel Egas Cabezas. Paykunaka yurakunamanta mikunkapapash alli hampishpami kan, yurakuna, muyukuna, murukuna, pankakuna, chay hawa paykuna riksichinka. Imanalla, riksishpa katishun. Kay pachapika takipash tiyan. Shinallatak kaypi shamushka rikunkapak mashikuna, apukuna, kaypi ashaguta takikunata kay punllapa kimirishka, takita uyankapa, yachankapa, kushikuywan paykunata chaskishpa kanakunkapa, nachu? Shinami paykunapash kay ashtawan hatun takikunata, ashtawan yuyaywan ñukanchik mama shimipi hatun, nachu, punllapi tawkakuna kaypi ashaguta kumpashpa kanajunchik. Riksishpa katishun. Kaypi mashi apu, yachana wasimanta, manalla, shinallatak katik apu vicealcalde, yachakuk wawakuna, Ñami kaypi ña rikuchikunatapash charipanchik. Paykuna kay punllapi paykunapa yachashkakunata, rimaykunata, killkaykunata riksichishpa katinka. Kaypika kanmi, ashaguta yallichimupay. Eso. Kaypika kanmi Modesto Larrea Jijón ukumanta, Circuito Educativo C10 nin, pukllaykuna, Carabuela ayllu llaktamantami paykunaka kan, kay awanakunamanta, kashna washamanka chay calendario agrícolami yarin, nachu? Ari, ashaguta, ari, allipacha. Imanalla? Tikramushun, nachu? Ajá. Ñalla tikramushun, nachu? Ya, chaypika calendario, ari, kay watayuk, watapi ruray hawami chayka kan. Ñalla tikramushun, nachu? Ya, riksishpa katishun ashaguta. Kipaman ña shamushun. Kay sumak mama shimipak punllapi riksishpa katinchik pikunami kaypi kakta. Kaypipash shinallata shuk yachana wasimi kan. Pikunata kapan? Kayka kanmi Unidad Educativa Comunitaria Intercultural Bilingüe Presbítero Amable Agustín Herrera, El Jordán, Otavalomantami kan. Paykunatapash ñalla riksishun, rimaykuna hawa, arawiykuna hawa. Ya regresamos. Kaypi shinallata charinchik Unidad Educativa Manuel J. Calle, kay Otavalo llaktamanta, Eugenio Espejo llaktamanta, nachu? Kayta yallishun. Paykunaka shinallata rikuchinawan shamushka. Churakuna hawa paykunaka parlagrin, nachu? Riksishpa katishun. Shinallatak yachachikkuna, mashi kumbakuna, kaypi tayta mamakunapash kumbashkakunami kan, shinaka ñallami tigramushun riksinkapak. Ña tigramushun, nachu? Ashaguta katishun, ña kay, ari, kay yalirkanchik José Pedro Maldonado USB, chayman chayanchik. Paykunaka kay San Rafael ayllu llaktamantami kan. Paykunaka mikuna hawami paykunaka paykunapa yachakuyta rikuchishpa kanka. Paykunatapash ñalla asha ashagu rishpa katishun. Shinami paykunapash kay mikuna hawa, shinallatak kay turismo hawa paykunapash rimaykunata, rikuchikunata, paykunapa yachakuykunata rikuchishpa kankapak kayman kimirishka kan kay mama shimikunapak hatun punlla kaymanta. Llaktantin kay hatun punlla kaymanta, kay rurayta Otavalo kitillipi, Otavalo llaktapi kay ruraykunawan kanchik. Shinaka kay ruraykunata ashasha rishpa katishunmi. Shinami mashikuna, kay Otavalo kitipimi kapanchik, shinapash kayka shimikunapa, mama shimikunapa punllami kan. Shinapash kaypika wakin ruraykuna tiyan, shinallatak yachana wasikunamanta, shinallatak wakin kamay wasikunamantapash kaypi pakta kanakun, shinapash kay mama shimipa punllapi. Yupaychanchik mashikuna, hipaman ashaguta rimashpa katigripanchik, riksichishpa imakunatalla rurashka kay kamay wasikuna.